Faga, n xa fala wo bɛ. Mixi yo mu faxama na, il faut qu'il y ait na crise cardiaque. Là, on peut d'accord, mais fure tan signal rabama ne, juduniya ma. Alla ma xa soso menge dɔxɔ be, no a siga. Mi a mu tin. Feno ñagongo. Quatre-quatre na yi. Alo wo ma menge, Alhaji Alseyni Dalaba, a siga ma pukana mburu ka Kankan. A kiriki, Alhaji Alseyni. A kiriki, mama, ah, min he mawɗe. Ah, mi a hersay. You know, si ɓe no wolde, gentil, you know, añee lan, he, mawɗo, min mi tuttay kala ko mettata on. Ko mettata on, tun mi jonnata on. Ɓe kon heɓata haqqil. Min premier jour ko ɓe électé o mawɗo, pidio no ko expérience, min mi lan kondaani. O ñañande mambori e yaltigo, ila jogii vidéo so faala mi hollay ko mambori woli ko, la jogitii ɗo. Ah, menen ko mbuuɗi men jokki. Hande, ko leggal o darori. Donald Trump no Angleterre waɗde flex ka. Ay koyɗe maayata. Mi yana e tumɓe laɓan min, ko laɓtaani. Nde men woola, jente rastamanjo. Ɗon ara landon mi ko honɗum waɗi mi kondaani Alhaji Alseyni, no waɗaali. Ɗon ɗo paykoy yonnuɗo la neene baaba. Kala marɗo jawdi duwaaka laamaade leñol. Awa rastamanjo yiyata on secret on hande. Kala marɗo jawdi, o duwaaka laamagol leñol. Because yo faalaama ɗum annaade gouvernement ko jawdi ndi woni e ñoƴƴude. Ɓe waawi mo. Mais si ɓe jonni wano ndu bandiro, ala e ko wulla ɓaawo mum. A sukre Mamadi no sofiraaɗo ko pijoɗo to, fuck that. En sunnay leydi ndi. En sunnay leydi ndi, ko a mari ko bonanaami. Mais mi ƴetti exemple, mi woli fi Alhaji Ousmane Fatako, he, mais bari gooto. E jaka ko université de haala o yalti. O noddi ɗo Lamine, Congo Brazza, e waɗi cotisation. Ɓe ƴetti 600 euro, ɓe yenni la neene baaba. Hande dona nano ɗo, no wolda jooni. Paykun yennu kullan kon ko jonaɗo certificat de injure, RPG, imo Amérique. O dinoke, ɓe ko jokka soɓe. Ko honno ƴettoton marɗo plus de 2 millions dollars, lamminon mo leñol? Ça doit pas. Ko fuyanteejo lamminte leñol. Neɗa fusa bini kanko o ƴetti ɗuma, kaaƴe. He, on jotto jon ko taabal yewto mo. Ɓe Dalaba ɓe yalti. Ba, ba, ba. Hande, ko yeeso mon ɓe naɓi mawɗo yahuɗo Makka waɗɗo umura. Nde mari ay yimɓe soofaliiɓe no ara ɗo inna. Alaa suusuɓe men woola yeeso Alhaji Alseyni Dala. Men alaa ko bona. Alaa suudu sakko no ñappite. Alaa oto sakko vitre fuse. Men woola yeeso Alhaji Alseyni Dalaba, men a duwaaka laamagol. Est-ce que ko here non? Non. Ko yeeso aduna Allah fof, ɓe joɗɗini Alhaji Alseyni Dalaba e palais, ɓe hersini mo yeeso ɓiɓɓe makko ɓen. Ko ɗum waɗi ɗum? Nothing. Hannde on maninkaajo, on soosoojo, no ɓe woni nde aree waɗe gere ɗen, ɓe no sasa no raɗi booto. Hannde ko kamɓe woni e yiwde ko pullo on no wullude kon. Mi woɗen ɗo a wulde no woniri non. Annditii min ko mi bandiiro. Mi faalaama tew, mi alaa tew, naata mi yari. Simple bandi, waɗi ok, no waɗi lens. Mi alaa suudu lanceteendu, sakko mi heɓa magasin sunneteeɗo. Sa lammini lan a waɗi non sen mina yalte, warindire, haa goonga naata. He, hejjete jooni, koko taabala ala kan sakkitoto. Yey, jeemɓe l'axe ɓen. Ni neene ma Donald Trump. Bonno yalti nder ton. Wirtere, Alhaji Alseyni Dalaba. Ɓe naɓi mawɗo, say mawɗo. Coupé décalé, pa, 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 mawɗo no tappa ton sabar. Kankan. Hakkunde mon Allah, o yi'i mawɗo kuntigi. Ɓe Kankan, no yaltunama tupu sese. Ɓe hersini mawɗo on ko palais. Soosoojo no jooɗi. Na añugol ɓe, na ƴi fala soyo sokoy. Parfois, wonu tune to fama mi rey fora. Wo lamma ne, wo xa na tune arrêté. Xaye mo kele xana a siga, Alhaji Seku na xa laxara, ala xo fe xalan. Ala xo Lagine bara findi fe mi na a de, a na wo tagi. Est-ce que to tan? Xa sa li wo kele ne. Gere mara de, wo nanu non di fala mboreɓe. 90 pour cent soso xame, e no kene. Muta to xay ɗon ma, xaye mo xo konkotoro nanu flanke xa Belgium bi. A fale a xa veni ñambara e périmé. Mamadi Senno, mais Mamadi Barati. A fule kuntigi rayagi. Yama Lagine biri yama. Mi rew mo wen. Est-ce que i ta ñongo ma fils d'une pile, le vrai fils d'une pile? A ñagali ma to Lagine. E xa na fe mo de na bêtise na na ba fule ma. E xa na ba soso, fo ke nafigi. N tan to mu ñagalan. Mais fere mu na menge. Fere mu na. Fo ke o birin xa fa yire kelen. Won ga je bandi kelen wo mu, parce que bandi na fule yama, bandi na soso yama. Bandi plus corrompu, nene na maninke xui. Esa fulanka fu isare fina flanke rabi. Enu fule ka kombi. E ustase biri tongo ne. Afali fule nya muso so ma wendi ne ma. E a fala e, comme Alhaji Docteur Wuri Bari. E croix sa na gai mori. Na ando ma anu ala hafi fala yama be, yama luma kia na gai. Ala, e mi re garu ma ala kia na gai. Birindo. Enu konko toro muma. Enu fe wole, hali le fuyanka fe na mbere nya sare muna. Le amuno ma bere sara da yetebe. Sinya numbara fara kuya. Enu fa fe mere na matagude. What's your problem? Close the door now. I didn't ask you to eat. Close the door. Close the door. This one. Hey, this one here. Close it. Now. Next time when I ask you to you eat, close the door. Leave this place now. Thank you. Okay? Fule to no wen fe. Mere kelima. Sa yimɓe go he, si Alla moƴƴini goɗɗo, ɓiɗɗo gorko mo 18 ans, walaa ñiiƴe ko hunduko. Hulu on gorko. Si Alla moƴƴini debbo, sewnii mo, hay boɓi ko o jooɗoroo. Min la mari boɓi ɓuri ɓe yennaynooɓe fulɓe ɓen. Min a yiɗi boɓi ɗo. Hiɗi, si goɗɗo yi'i lan hucciti, la moori, hakkunde Alla o kelloto la yeeso ɓe rewɓe wonnooɓe yennude. Si Alla moƴƴini goɗɗo, o raɓɓindinii mo. On no yeddi Alla juutugol. Yedduɗo Alla juutugol. Non mi juutata ko ɗo mi wonata. Si ɓen immike wolugo, bloquee ɓe. Ɓe ko Alla tigi mo yeddi wata o juutu. Aade refuse wata o ñalɗu. Ɓe ari ɓe yenni ɗo mawɓe fulɓe ɓe mini, eyi, o sinko kun arde ɗo immeɗe soso ɓen. Aray tawto fulɓe ɓen. Wanaa guerre mi ethnique ni, ko division fi e leñol gooto. Bilakorooɓe kadi, ko ɓuri hulminaade, ɓiɓɓe fulɓe bilakorooɓe, hay ko ɓe hoore mum. Ko pullo, hay kon tun ɓuri hulminaade, no goɗɗo no yenna ma leñol, an ya metta bunnaaru makko ndun, faaminki no ko a woni lasiri ɓuri on. Kala naafigiijo o maaya e guerre. A yaare men, men maaya sarali on, kono amen naafigi. Na ɗo en ko duuɓi men mari ɗuwe. Naafigiijo o maaya e guerre. Kala pullo mo yi'uɗaa Alla no moƴƴini bambilini ñiiƴe ɗe ni. Hulu mo. Kala pullo yeeso mo wayi ma ngiiru, ma njoldu, dogu mo. Ɓe ko kala déformé mo ɗon, ko ɗon o heɓi problème. Ndaaru wonɓe supportude wano nonsense ko. Yeey ndaaro ɓe, ko ni, woɓɓe ko ni kunduko koyo. Wonɓe supportude ɗon ko ni. Because Alla no déformé ma ta, hollu ma an ko a aadenjo seytaani. So Alla no bonnu ma ɗo e ara hakkunde jamaa. O enete ɗo mande mi juma, mi yi'i mo. Ɓiɗɗo gorko mo 18 ans, ga haa ga no ñori. Nde mo wola o tutte ma. Ah. An on mi anndi kon to Alla classe ma. Because ko nder reedu neene ma, ɗa yeddi neene ma. Waalagol moƴƴa ɗi, ɗa yeddi neene ma ko nder reedu. So an on mi yi'i problème e ma. Yo mi dogu mo. Naare kumpa e kon ko yennude mawɓe. Aya, deerun ko no jooɗi ɗo. Asi, ko reedujo mo heɓata. Kala mo Alla waɗi déformé. Alla moƴƴinɓe fii e jaruɓe. Ɓikkoy ɓe yeddi Alla ɗo ɓe heɓe. Ta yeddondire ɓe hannde. Est-ce que soosooɓe fistin ɓe no waɗi, ok? Non. Ko jooni non ɓe woni e yi'ude fulɓe ɓen, ko ko ɓe wonno yennude. Un an passé. Ari haa hakkunde maɓɓe ɓe yennindirde. Si ɓe immi no fewndo pullo ene no faabe e faabe. Alla no walli on yo on anndu. Pullo no sonkude e haala mun. Faabe, faabe e sooso arɗo. Jantorode. Ɓe sendi e haala kan, mais somtende ɓe waɗa communiqué on alaa yi'ude problème on. Faabe, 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 ko haala pula, wallela, wallela, ko ɗonete faabe. Woya yo suudu andu no sumude, ko ɗonete faabe, faabe. Ɓeni no. Ko manjaagojo e koniyaakejo woni fami. Mais pullo on wutti faabo, faabe, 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 e soso. Aru, aru, aru. Jooni non pullo faabe, faabe, walla, walla, walla. Automatically holli on ko onon ɓe ɗo woni fami. Ko onon woni fami. Ɓatte ko woni e sonkude kon, ɓeni no. Wo kamɓe sasa no raɗi gooto. Ndangu no moddi, hino no moddi kenda. Hande. Anditi fewndo fullo fettay no faabo. Woya yoy, faabe la yo, walle la, ɓe nana wo tagi. Hande non, a bara kele mu tagi. Ya kosi, se nanu na mere tagi. Afa le kata fera se yai so. Mere hanu fatan. E tanga nu profite système ma wota munu yara bi fe na leri. A watan conséquence na yade. Ha, hay mo ko mutilin ham, exemple. Ntan, exemple. Mi ko mi, inen tu ko mi 44 ans. Mi fewali. Ɗo sugula mi feway. Ko mi aalotooɗo, haa mi hewta ko gaburu an. Mi fewataa aduna. Ko ɗun ɓiɗɗo gorko tigi tigi, duuɓi ɓiɗɗo gorko ko 40 ans fuɗɗii. Kala nga wonɗo sonkude ɗoo no yenna. O yettike ma o fuɗɗii 40 ans. Si on no fewa, yalla bonnu fiya. O fewataa aduna. Aduna. Because âge ɓiɗɗo gorko ko l'âge de 40 ans fuɗɗii. Are. Hande Alaji Seku na yehi, o acci problème. Sosoɓe no mari dekun tigi. Est-ce que depuis inna Lagine konto ɓe fuɗɗi liɓude cuuɗi? Yes, ko cuuɗi fulɓe. Mais ko e leydi Soso. Parce que fof ko Soso jeyi. Kono nganndu toon, there is a problem. Sosojo ini le fure. Temenejo ini le fure. Ko mamu ngo yimi ko temenejo. Sosojo ini ye fure. Temenejo ini ye fure. Sosojo ini le fure, lemunne. Temenejo ini le fure. Lemunne. Sosojo ini gbengbe, ñamaku. Temenejo ini gbengbe. Yalano ɗo sarajo. Soso e temene ɓen ko neene gooto, baaba gooto. Ko haala woota ɓe wolata. Ɓen faabaaki fulɓe ɓen. Fulɓe non arɓe bakitiiɓe, muynuɓe ɓiraɗan kulle, waɗi hoore mum kulle. Fii ko kata ko portojo moƴƴiri Thomas de la Rue. He mi yeeto man. Si ɓe gayni men warde, menen ɓe wonɓe sonkude, ɓe wara ono naafiki. Ono metta warde, warede. Naafikijo metta warde de. Ko anti woni yaade jonnita hoore ma, ɓe wara ma. Min non, miɓe andi ɗo ɓe hewtan. Si ɓe addaali debbo e an, ɓe adda e dow goɗɗo annduɗo lan. Mais ɗo ɓe hewtan, ay ƴetti ɓe tan. Ƴetti ɓe tan, ƴetti ɓe dépense, ɗo yo ɓe waran. An non ka wona yaade ɓe wara ma. Ɗo yo ɓe wara min Alfa, ene ɓettagol ɗora toon ɗo mettiti. Ndaaren debbo, ɗum ko Islam hikkini awra mba yeeso. E mbaale ko min jogii mba. Ko min yeetoto mba ko mba yaata ɗo. Si mi yeetaaki, ayi ko ilan haɓɓi mbayi. Silipu no nder ton. Mi watti pantalon e hoore makko, mi haɓɓiri mo kadi setta. O sila faala ɗum firto. So oɗo, ono wonɓe addude rewɓe ɓen. Hay so yangaaki, debbo naɓataa lan. Debbo naɓataa lan. Mi ko premier ni mi an taw. Ilan andi ko debbo ɓe gollitirta. So ono wonɓe addude rewɓe ɓen, hiɗon tampinde hoore mum. Ino. Si mi holli on ko mi watti ɗo ko ittugo mba si mi firtimba. Mba miiji goɗɗum. Na watti slip, waɗi débardeur aygo e nder mo mi haɓɓi mba kadi. Mi watti pantalon, mi waɗi ceinture. So ko min jeyi. Na ko yaltata no faalira wo, ko min jonnata ordre, yo ɓa yaw. So min debbo naɓataa lan. Si la hiɗi na non, lan hiɗuma, an ya ɓila. So acci addugo rewɓe ya, o wundanta bro. Min e ɓiya ɗum, he, premier ni mi an ko debbo. Ko nene an. Ko yaayan, ko neenan mawɗo, ko ya anndu lan hikkini ko ɓuri e waɗde ko hulɓini kon, ko ɗum mi waɗi hakkunde am e rewɓe ɓen taw. Mi yana e maɓɓe, mi barma. Ɓe yana e am, mi barma. Mi kelooɓe men seeɗa, mi barma. Mi jombooɓe men seeɗa, mi barma. So kala ko barmintanmi, ko ɗum mi respecti taw. Addataale gorko marɗo forbinna o naɓoray lan. On debbo arooɗo hunnantaa lan. Ko premier ko mi e maɓɓe, kon fof ko respect. A waawataa lan warirde debbo. Na ma non huccude lan seppude fella an. Jooni non ɗo ɓe aroyan. Fof ke ɓe na e debbo. Ɓe jonnete 3000 dépense. Kutiima tawɗo e debbo arta ko an. Annditi non an naafigiijo wonɗo yaade ñande o ñande e maɓɓe. Fiya e heɓu goɗɗum. Ɓe naɓete tun e suudu huɗo ɓe hirsa ma halal ni. Ko ko a naafigiijo, min non mi yaata. Mi ko lan meefi ɓattagol ɓe. Ilan anndi ko mi woni premier ni mi maɓɓe. Ko mi woni problème o, na kamɓe. Na wonɗo yaade yottina fenaande o. Alaa ɗo ɓiɗɗo gorko hiɗuɗo debbo ɓuri lan. Mais lan haɓɓi mba. Alaa ɗo jiwo o haylay mba. O haylay mba. E mi haylay mba ɗo yo naatu. Mi anndaa si ɗo faamude. Mi hulaa on. Mi alaa naani ko mi huloo on. Mais mi dogu on filan anndi kala ko mi waɗi e mon ko mi woni e barmude. Ko mi barmata de. Min yeddondira mi barma. Mi kela on mi barma. Mi jomba on mi barma. Si mi teddinaali on mi barma. So lan huli on parti ɗo, ɓe ɗo. Ayna waɗi ni. Ko ɗum mi haɓɓani mba. Naanugol mi yiɗa alaa onon ɗo hiɗuɗo debbo ɓuri lan, mais sina faala yande mi cokkoto rewɓe. Mais onon non, on yaha ñotti non, ɓe wara on. On yaay ƴetto mbuuɗi, ɓe wara on. So o yimanaali ɓe, ɓe waray on. Ɓe ko on naafigi on suusa daranagol goonga. Ko ɗum e tampinde on. Ko ɗum e tampinde on. Jooni non min, warugol lan tun ko dépense moolanaaɗo. Muusu hoore ɓe calculay. Debbo mo ɓe min taw, ɓe yeetoto mo ko wara o waɗa. Si tawi non min, a fola to min a sista, nene, baaba, mi huɗa. Ko si teddungal ngal mi jonnumaa ngal mi pottinte taw, fiya dogu. Ko labbaɗaa o min ama jaaja no wayi. Ey ko jaajaari o anndi kele naatata. Miñan no wayi. Kele naatata ɗon. Min ami sugar daddyjo. On annday ko waɗoton. Ngol leñol, si ɓe wari, menen ɓe wonɓe darde woolo. Onon, onon ɓe kon loppe. Ko ɓe loppu. Anndi te fewno mi marno ko social media ɗo. Ko ɓurul mi naade iya pay ko Maninka on neyaɗo Fuuta Jaɗo. Mo ɓiraɗan acca luuɓura e fakko makko. O daro ina ɓe waɗu leñol pullo fof. Hiya kadi Fulɓe, nene pullo, baaba pullo fijida e makko, mina laaru ɓe. Ko mi wonɗo wadde, ɗo wadde hoore mum. Wona mi wonɗo wadde de, ko hoore mum. Ko ko neeɓi neeɓi o, ko inni ware Fulɓe ɓe no hiɗa tawa e wareteɓe. Kon to watta stop. Hiɗa tawa e wareteɓe. Min non ɓe ɓattotaako lan, because mo anndi si min fotti, premier ko hoore am, kono mi heɓni ɓe woni ko hoore am. No mi halka fii makko woni ko hoore am. So o miijoto ko honno mi ɓattorto o. Mais an on, ñande o ñande, so naɓugo ma e suudu hirsanaani ɓe wa yaro ndiyam. Ko menen metti warde, because menen men holli ɓe lesen. So respectal ko amen ko fuck you. We don't give a fuck about you. Go and fuck yourself. Men a jaka fii ɗum. Hande mi yewton pay koye buyno ɗo. Kun pay kun aña e mo won ɗon yeddondire katel no metti warde ɓuri onon ɓe worɓe wonɓe wadde naafigiyaagal. It's the fact. Ɓe koye ɓe anndi katel ko rebeljo taw. Iɗo sikude mi yiɗu katel ɓay mo yenna, no? Oɗo sikude mi yiɗu katel ɓay mo ñaari. Ko pay kun. Si ari e guerre. Mi yiɗu mo ɓay mo metti ɓattagol. O holluɓe lesel fokkolal dayen. Si ɗo faala e yewtu, ko yo wonu no mi, ko hiɗan hiɗa on. Kala ma ɗon boundary, ɓe respectete ko aduna ɗo. Kala mo ala dignity o perday. Respect ko ko forcete. Leyɗe Porto ɗo. Afrique. Ko galle ba ma ko ya force. Dole mon nden fof ko ya bandiraɓe mon ɓe. That's not the way you do things. That's not the way you do things. Men gañi ke coupe. Mi wi Clinton, men gañi coupe. Keti fi landuɓe men Sierra Leone ɓe. Ɓe waɗi tournoi ɓe ni leƴƴi ɗin fof yo fiju. Men menen Fulɓe ɓe men gañi. E ɓe bloki coupe o, ɓe beppini men, ɓe barmini men. Men ari men waɗi recrutement yehi men addoy coupe o. E doole kadi. A accay yimangol wonɗo warde yimɓe maa ɓen. Ko hiɗuɗaa mo yeeto mo goonga, listen, en waata wondude. Si a faala e wondu, a hiɗay ko an ko mi hiɗa ko maa kon. Ala, min mi a ñaamanii kaajo. Mi a darotaa ko innaaɓe waru Fulɓe ɓen fof yewte. I don't fucking care about you. Fuck off. Ko mi pullo. Lan tawa e wareteɓe. Min mi a ñaama, min mi yettuma fuck you, go fuck yourself. O annda no woodi limite. Mi a ñaa Soosoojo. Mais si sojo waɗi fucked up, you know, listen, men nge. Go and fuck yourself, men nge. Nas, mais na, ina Fule, mais Fule, ibara ne mo, Jallo nan nan tan na, mais men nge. Kay wa mo nga wayin. Ma ethnie fan respecté. Gere ma, mais musa gere mimma. E musa gbe fu ira ethnique ma, ma fa fa, ifa, iwa ma gbe fu ma, non, non, non. Amulamma. Nous respecté, ngay respecté. Mbere mingi kiyoki. Musa dogo mana so, so biri mpupu. Non, munaba, munaraba. Mais wotan, mi mérite o nafigi. Fulan ka fui alo fuli ne bare la Guinée. Mi ribara ti wo ya, wo bi. Plus de, là, c'est 90% les ethniques en Guinée-Conakry, c'est les Peuls. Il n'a pas dit qu'on va tuer tous les Soussous. Non, il n'a pas dit qu'on va tuer tous les Malinkés, mais on va vous tuer, vous les Peuls. Mais pourquoi vous blaguez avec l'exemple pareil là ? Non, tu dois pas même téléphoner entre toi et les gens pareils là, non. Fuck you, go and fuck yourself. Kay munoma bere minde sa tira lambe kombi, nangbe kombi de. Non, il était respecté. Respect ya imposé mani. Mais onon, ɗo sukkure ko dona on ɗo adde guerre. Hey guys, mi yeto goɗɗum. Elan metti warde ɓuri on onon. Mi wonran Allah lan metti warde ɓuri on onon. Mi ala non ɗen doole koy, ɓe ko ko mi hooli lan metti warde ɓuri on onon. Ɓe ko min mi yaata e maɓɓe taw. Mi yennataa ɓe, mi yaata e maɓɓe. Elan anndi ko hoore an. Rêve maɓɓe fof ko ɓe waran. An non le yaade e maɓɓe, a yeggiti, an on wonɗa yaade contre mum, kono on jeydi. This is the problem woni on alaa e faamude. Min ko mi Pullo, na mi yette Sojo, ko mi Jallo. Mais ko ini lan Pullo ko no hawtindini en ɓuri ko wonɗa wadde naafigiyaagal kon. On Sosojo, ko Kamara e Tuure e Silla e Suma woni Soso. Mais ko waddi ɓe Soso ko no tekki ɓuri ko welde Pullon kon. Ko ɗum woni on annda no wadde naafigiyaagal. Ko ɗum Soso ɓe mo wonno yetta ɓe, "Listen, brother, come." Wo fa on gom. He, gere mu ya, wo mu la mo nga gere. Sose bara mani furi, furi woni. Fule bara Soso Guinée ɗo. Est-ce que wontan lammo ngo gerera ba? Ade, Maninke bara Fule ɗo, Fule bara Maninke ɗo. Mais wo yete gbe men kui, wo yili be a fanyera ha sali, nan sinyere. Mi rendi bara sa yete formé, e fa yete xili jalunki. Mais xunyo mu na e communiqué na hamma, a fale mu fula ko fala. Mais e to sie soto fe système kui, e mu wama non di fala fe yama be, e ra mere na système kui, e baba na système kui, e tanan sa yete ma findi, e fa findi kolora. Awa kolona nungere so fe wontaki. Mais muta rasta ma barna to, na gi mu nyere madi, menge. Je na profité fe système kui. Donc, wo nga siste gere, wo nga lambe xafe ba kui. Na de, ana wota di. Mais to na conséquence na na fule fari. A fale fule na, fule na système de. Fule na système. Parce que na yin lagine xafe fala ba, imu no ma wende imu ba wole xali fule na. Imu no ma lagine xafe fala fali mu Usman Gawal xali. C'est un peu imu no ma wende mu Basir xali fule. Même conseil de Mamadi, c'est un peu, non? Mais ils sont venus, ils ont fait leur marmari avec leur, you know, guys, you people need to grow up. Janɗe yalton on nonsense ko won ɗon e mum. Ɓe wonɓe arde pompa on neene maɓɓe, jaaja maɓɓe, kaawu maɓɓe, bappa maɓɓe no gollude système. Ko ɓe woni trompude on. Hannde ko no goɗɗo arta wowla fi politique so alaa e photo. Can you imagine? Himo suuɗii, automatique hollii ma ko janfanteejo. Wano Mister Amadou Kela. Himo suuɗii depuis o heɓa. On ara yettoo ma Mamadi no moƴƴira e yewtude e goɗɗo a nasay ko jinnaaru, mara ko boofoojo. Don't fucking talk to these people. Fuck off. I don't wanna talk to you until you present yourself. Fuck you. Ehe. Ayo Donald Trump, ko ɓuyo faami ki, bro, ayno min ñanɗiri ni, mi alaa suuɗude e gooto. Ñiiƴe no tawa e guerre. Kala buynoowo lam, mi kattoto haa ñiiƴe nden, mi huɓɓittete huyre nden. Ko guerre inna. Si mi ƴettii laɓi, mi wallintaa, mi cukkete, ko guerre inna. Si mi ƴettii biini, mi fusete hoore, ko guerre, e ko guerre, mo kala ko ko waawi ɗo luppoto. Mais naa ɗum non, wadde. Ko Donald Trump woni tampinde on. Ko Donald Trump woni problème mon on. No, listen. Si mi yi'ii debbo soosoojo laa faala, mi jombii mo, so tawi mo nafa mi, mi yi'ii a waata ennude e temo ɓaawan. Exemple on en wolde. Mais hannde ndaare wonnooɓe yennude en ɓe. Ndaare wonnooɓe yennude ɓaawo ɗoo no an peesude si. Mawɗo ɓe wiyata e gym, boobo mewta kilo 2 ara buynanndi. Janɗe no woni, mi lupporto ma janndi. Kala ko mi anndi mi tappirte. Ko ɗum Zanti, min e Zanti ar men yewtino, mi wi'e makko min sin. Tonton Zanti, gere muya. Haron anndaa ka. Min wonfiri mula mo nga geri. Ana anudi. Mais tonton Zanti ɗo, est-ce que ita noma fule birin kelide Kindiya, ana adi. I noma fule birin kelide Koya, ana adi. Ina dem naga e Holland. I noma fara dembe itan fule yo mu d'accord. Ana petit mu d'accord. Na me ngeli fe petit mana sema. Inya mo nye kolo. Afa petit non di ko na, okay. Na petit tambara dari de kui. Ato monaki. Me wonfiri mula mo nga geri. Système na mo yayra sofi ni. Ne profité de tala na ji social media. Gere muso, how are you, my sister? Hannde non Alaji Sekuna maayi, acci problème. Alaji Usman Fatako maayi, acci problème. Hannde ko problème woni alaa nder la Guinée fow. Ko Kankan. Est-ce que ɗo nanii kuntigiiji maɓɓe no changé? Hell no. Système. Pullo on, ino liɓi hoore mum yo baaba makko yawe. On soosoojo wonnoo ko système, ino liɓi hoore makko, yo mawɓe makko ɓe yawe. On maninkaajo si yehi Kankan ko yo debbo ko leydi, o respecta baaba makko. Ɗum hollii ma ko a fattuujo ko leñol ma. It's a fact. Sa beppii ko ɓurura waawa fitta ko ngay baaba goɗɗo arta fitta. An a accepti ɗum, ko a ñangamadi ko famille ma. E ko ɗum men wonnoo innude on accu. Hannde ndaare ko wonde. Hannde yi'a yimɓe no wenga Sellu. Yenna mo neene baaba. Mi ndaara ɓe minna. Is something wrong with you people. Kala pullo ɓattiiɗo laamu, pullo ɓattiiɗo laamu, ko pullo daroto yenna mo neene baaba. Kala pullo mo yi'uɗaa gaɓɓuɗe no mum, hara no heɓa sikkay ko lanɗan o ñamminaate piyo fanɗi, dogu mo. Kala pullo ko yi'uɗaa no ɓattondiri ni, dogu mo. Ko naafiki, ils sont des familles naafiki. Kala pullo yi'uɗaa no darii no waɗa ni, ɓatto mo, guys. Ko vrai pire. Hulataa wowlangol ma goonga. Kala, hay debbo min si mi jombi o noddi ɓeya mi natta e mo. Min debbo, hara mi naatu debbo ko suudan. Ko tange mi nattete e siɓɓiɗaa. Enen ɗo na en famille. Nodda ñinde nde Alpha Ousmane Diallo. Ko tange, ko koto ma jombo ma, koto ma no jomba ma. Mi natteta ko baaba ma, yahta on tawa famille ma on. Donald, yes. Alpha Ousmane, yes. Ko gorko ma yi'uɗaa, en siɓɓiɗaa ni e ɗaa. Nodda ñinde nden. Hannde ndaare Fulɓe wonɓe yennude ɓen, sinaa ɓe ñiiƴe mum ñoli, ko molfooɓe. Yi'aa gorum yi, ɗan ɗo ɓiɗɗo gorko waata, ino hoore no tappa, sikkay ko jaangol heɓa e mum. Something is not right. It's too late. Hannde ɓe imposi lanɗo Soso. Ɓe imposi lanɗo Pullo. Hannde ɓe imposa lanɗo Maninka. Wanaa Maninka fe fof mi woni wonde de. Min e lanɗo Maninka. Min naali Maninka ɗon de. E gossip kadi ari. Bro, kupe ñaamo. Mister Gopi, kupe ñaamo gossip. Onon hiɗon, he, nambar no e leydi, onon ɗon kuɓa tout vidéo, e kupe ñaamo, guys. Menen fof min nganndi ko e hoore amen wuurɗon, ko menen wuurni on, onon kuppayɓe vidéo ɓe. Mais on yenna men ka neene baaba, mi accepti. Kupe ñaamo, guys. Because on ari on fof ɓino ɗo gossip. Wona adde présent ti kuppugol. Kupe bro. Ko e ɗum wuuruɗon. Hiɗo suuɗi, mais ñande hiite naati lagi non accay kuppugol. Because ko dogugol woni ton. Kupe ñaamo, guys. Yimɓe no wulde problème kono e leydi ono kupa, kupa, kupa. Ñaame. Ko ñande neene mo e baaba mo yalti no rondi. Kon ko woni wadde kongu kon. On accay kuppugol vidéoji. On wona e goonga. Alright? Kupe ñaamo gossip. Allah no jonni on ko ñaamo, ñaame, no problème. Hande Sosojo on, vrai fils din Soso, o ɗanotaako. Ɓe yawi baaba maɓɓe, baabiraaɓe, ɓe bonni legacy ko Soso ɓe mari kon. Ko honno Maninkaajo e laamo e Kuntigi? O anndaa e culture Sosojo on, o laamoo ɓe. Ko honno Sabali, inneteeɗo Sabali, o laamo Bari, Jallo, Ba e So? Honto Fulɓe ɓe woni? Sabali, can you imagine? Mi añaa Sabali on de. Mais ko joɗɗine haqqil mon kin, ko honno inneteeɗo Sabali laamoto Jallo, Ba, So, e bo Baldi? Est-ce que Bari? Iɗo landaare kori ko jam? No. Hande ko honno Tuurejo yaata laamo Silla, Kamara, e bo hara ko Sosojo tigi, tigi, tigi. Ne woye mma mara male hore ko dongi, mma mara male hosa hore dingi dongo dongo era. Afali sose nana le vrai Susu. No woni ko ɓe watta ɓe faalaaka e men anndu. Hande non secretji maɓɓe ɗi no memete. Si ɓe ino no, no yurmi, lagine no yurmi, haa ɓe yey goonga kamɓe wata inude. Listen, this is wrong. Alhaji Seku nano ɗon, ala na, ala, ala. Ay sa nani ɓe janga yiye problème. Allah wakibaru. Inugol Allah wa wakibaru. وأكبر. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين. E leydi. Ihdina sirata mustaqima, sirata allazina an'amta alayhim, ghayril maghdubi alayhim wala dalina. Amina. A nani ko Aminata ɓe inni. Amina. E leydi. 95% Muslim. Allahu akbaru. Ala kulu Allahu ahadu, Allahu samadu, lam yalidu wa lam yuladu. Ladu, ko ɓe ladu. E on ara waajo ma. You know, mi anndaa ko ɗum Pullo Gine on. Something is wrong. Something is not right. Something is not right. Ɓiɓɓe sister, ya sularɓe no fempiɗo ara baaba mum ko fenyanɓe. Ara yenna ma, na ara yenna. Ko ɗum mankiri Donald? Quatre chambres salon ndu suudu ɗo. Manchester deux chambres salon. Men wolata. Ñaamete no mi holla on, hey bro, min mi weelaaka. Mi faala tun mi weel, hilan haari ɓuri annal lan fof. Mais sometimes mi jotto mi lando Pullo non, what's wrong? Ndaa suudu an no, a sikkay supermarket, he. E on siguɗo lan haaja, min ndaa mi weelaaɗo, ay. Suudu an ndu no wewa supermarket, bro. Ayi, bro, façon maaro ko mi faala ñaamude, wono bara bara. Ayi, ayi sabunde. I'm fucking full. Mais ko no mi ɗanorto, ila yiya ɓiɓɓe Fulɓe no, you know, something is not right, bro. Mi jooɗi min, ah, what's wrong with the Fulani guy? Pullo mo mi andi. Ɗaɓɓita mo na ko wakkile. Iya bele gujo nara yawma, nara mo na. Kala ko mi, you know, let me just show you. Mimi na mi weelaɗo. I need to show you people something. Salle à manger an on ni, ay, exemple. Ko ɗo mi jotto. Mi holla on, min mi weelaaka, mi weelataake aduna. Mi ko mi rasta manjo. Ɗo ko ɗo mi jotto. Ala pay ko en ko to. Ay ɗo bureau nganku, si on sikkuɗo mi ala e gollude. Kono mi ɗaɓɓata ko aduna ɗo. Everything is full. Look. You see? Bam. All right? Bam. Mi wonaa mi weelaaɗo, ayi. You see? Wanaa mi weelaaɗo, mi weelataake aduna, ayi. Ayi, ñamaku. Si mi arii mi woli, ko fii enen. I'm not fucking hungry, bro. Bread façon mi faala, wayi. Ko mi ñaamu ñallal ngal, fop parana jooɗi ɗo la jalan. You see, look, trouble. Harana mantago, look. Ayaa ɗaɓɓa golle. Sa a yoɓaama non yoɓira non, aɗa mari arsike. That guy, something is not right. Something is wrong somewhere. Ko goɗɗo woni huɗaaɗo o, Alla si mo mari oto ko naɓa mo ko golle. Eey, yah ɗaɓɓa golle, e? Ay, junngo an ngon, a sikka e busal wonɓe yennude lamɓe. E mi, 4 mois mi yahaali. 4 mois mi yahaali ko salle de gym ka. Ay, junngo an ngon, a sikka e busal wonɓe yennude lamɓe. Naani ɓernde an, min muyɲina e boobo mo 3 mois. Ɗo, boobo mo 3 mois muyɲinay ɗo. Mi kolan haari. Ko haqqil kin maayi. Ko ɗum manki. Goɗɗo no wayna jooɗude 1000, 1000, ya wolana la. Are you fucking mad in your brain? Nodda Donald for all people. Ay, je vais te donner. Eh! Ay, ɓaawo ngon, ay. Mi rondoto sako mi jogide e mum. Na ɗum fejite, bro, you know, something is wrong. Hey, mi wiya ɓaawo ɗin mbuɗi kon ɗum jokkude. Ko ɗum mi faala ñaamde ɗo ko mi heɓata. Look, apple, banana, ɗum, look. I'm fucking food, biscuit, all type of food. Ay, porridge. I'm fucking good, bro. Mais problème no ko men. Acce yeeygol hoore mum. Fii tammaaji leñol mon ngol no wareede. Sele nafata, ndaaru maccuɗo on no darori. You see? An a yaha darɗa yeeso a wi'ina a piiray Donald Trump. An mi darta miɗa ni say, you know what? Move. Ndaar junngo ngon tun, a sikka e busal wonɓe yennude lamɓe. E mi ala yaade gym goy, ko hollugo ma I'm fucking full. Mais there is a problem ko men. Ko mi woni mi ala mbuuɗu, woni mi heɓay 100 pound ko jiifa mi jendira e mum. On debbo ni, ko ɗum min ni on, ko onon ɓe woni on ɓattaade min lan wuli ɓe. Mi wulaɓe fii ɓe boniɗe. Ila andi ko debbo ɓe ɗaɓɓata tappugo wano an. E ko debbo ɓe ɗaɓɓata tappugo wano amen. So men weɗɗini no wattu, jaaja, neene, yaaye, neene mawɗo, men dogude. Men alaa hiɗɗo debbo ɓuri Donald. Lan yiɗi debbo haa. Sabu si mi weli, ko debbo mi fifata. Mais bro, ni mi a famini, listen, there is something missing. Mi dogi. Mi yahata ɗaɓɓugo téléphone ino 16. Mi ɗaɓɓata téléphone. Everything on maccuɗo no jogi. Mais brother, something no missing ni ko leydi am. Pe, iɗon wareede. Iɗon aybineede. Bone malla e chicken change. Kala annduɗo lan, ɓay mi hewti baa min ngam. Ɗum no mi woola e yeeso UFDG fop. Lande kala yiɗuɗo lan nder ton. Ɓay mi ari mi tawi sécurité Sello, mi change fop. Alaa e goɗɗo annda ko mi sécurité, mini pam pam, let's change it, let's do. Ko mi e ƴetti Sello ko hotel ari darde teɓɓe fop. Kala golluɗo ñannde on anndi ko mi waɗi golle ɗe fop. Hay ñaamete mi yaɓa ñaamugo. Mi kono haa ɗum haddi lan ton. Maccuɗo on no haari. Dariri ɗum. Ɗani ko ɗum naati ɗo bimbi ɗo. Yaa mar ɗo ko mi ƴakka he, royno ɗo, salade, half time, ko yippetee ɗum. Half time. Megla nawni, tuma mi Pulum, ma mi Soso, ma mi ya Maninka, ma mi ya Forestier. Ino yeggiti wonde maɓɓe arnaki en. Hannde ko Françaisji woni première dame Guinée. E ɓen rewɓe labaaɓe la Guinée fop. Rewɓe marɓe Coca-Cola shape. Rewɓe marɓe enɗi tete darii ɗum. Rewɓe wattotooɓe si ɓe feƴƴi a ɓingay. Wanaa enen woni première dame de. Ko on puppet français woni première dame Guinée. On puppet français, nothing absolute, yo alaa waɗande la Guinée, sinaa ƴettugo biyeeji men ɗin. E maccuɗo fulankofuujo, Dumbuya. E ɓiɓɓe wona Foniké Menguè hannde. E ɓeyngu makko anndaa sino wuuri, ɓiɓɓe makko ɓen anndaa ko ennemi e nder leydi. Billo Bah, ɓeyngu makko anndaa sino wuuri, ɓiɓɓe makko ɓen woni ennemi e leydi. Marwan Camara, ɓiɓɓe makko ɓen woni ennemi frustrated e leydi. Aliou Bah, a noddata millions, a noddata Paul Brice, a noddata Peter Macron. No, these all are Guineans, ko Guinéens ɓe wona majjineede. Wonaa Français ɓe, wonaa Anglais ɓe, brothers and sisters, wonaa Américains ɓe. These people don't give a fuck about Guinea. Ɓe haɓa ɗaɓɓa bariiru, fiima e ndu yemɓe ñaare, goɗɗo arana kon koti kon Mamadi. Mamadi ɓe, si goɗɗo wujjii ma avenir, o wujjii ngal ma fof. Ɓe wujjii avenir Guinéen ɓe. Hannde, Chine, hiyawan, hiyawan, bauxite Guinée. Kamina, ndaara, ino si mi yetti on, kala mo Alla ɓeydi, ndaaro mo kinal, artiste kinal on ɗo Israël. Gorko, you know, sometimes you people need to grow up. Njanɗe. Añeelan min, mi ƴette haalan kan. Añeelan min no mi darori ni, mais haalan kan ko ko wallata on. Hannde ɓiɗɗo gorko fotti e wudere de, o sansi couleur makko on. Amadou Dia. Amadou Dia, o maccuɗo. Ayi ɓay Alla fuɗɗii mo, ko kinal e ñiiƴe Alla jonni mo, ni kinal ngal no ari haa ɗo. Kala mo Alla ɓurdini, on ko nawnuɗo, mentally. Kala mo Alla moƴƴino, adday mo complet, ko ɗum woni men menen. E men monoto souvent ko, mais Alla, Amadou Dia, ɓanndu ndun fof ko kinal ngal ɓuri njanɗude. Amadou Dia. O fotti e debbo yaltuɗon to Ukraine. Can you imagine? Defa e ɓe follere. O waɗi soda, o laɓɓini garaji on. Nana, ya, man, ya, fifty, fifty, min ndaaray. Hay, ñondoojo koy, ñondoojo. Amadou Dia, ñondo, ño, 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 ño. O jooɗi, debbo wuji produit e makko. Ko on hannde woni arde aybina ɓiɓɓe fulɓe. Debbo yawɗo waɗi tete. Alla hokka ma hinde nana waɗa tete. Nana ɗi boɓɓe mum. Something is not right, bro. Fii Alla. Añeelan min donal. Mais ƴettee haalaaji ko waɗata e wonen ni. Immoɗen raɗoɗen ndu bareeru, sinaa ɗum, bro, there is a problem in Guinea. There is a problem. Si Mamadi ari darni labutal, mi alaa contre makko. No fucking street, Mamadi alaa e moƴƴinde. Si Mamadi jonnii na Guinée courant, mi alaa contre makko. Ko Guinéenjo. Mais maccuɗo no bonnude leydi men ndin e 20e siècle ɗo. Yaa signa contrat, ɓe ara dispute. Hannde kon mbo soki. Amadou Damaro Camara, na Kamaraajo, pum, prison. Mister Alsen, Mister Doctor Ibrahim Kassory Fofana, ko pullo, bom. Annditi on ɓiɗɗo makko debbo no maayi, heɓa yaasi mo waɗi weekend, we understand. Mais na Mamadi ñaawata ɓe. Na Mamadi, ko legitimate government votaaɗo by the people and the people. Ko ɓen duwa. Naara e Mansa Bila, naara yurnooɗo. Mansa Bila, naara yurnooɗo. Ko anndata Guinéenjo no nawni. Seeku Touré maayno duuɓi no capanɗe goɗɗum. Kono addi photo makko. Ko arugol memmina heen mo Seeku Touré moƴƴini on. Fiyo Guinée. You know, so, ayal Mansa Bila, Alla moƴƴini mo comme mulo hoñi. Mansa Bila, Alla moƴƴini mo comme kaccure quoi. Ko yewo ko ko haaɗi. Ndaare o useless jooɗiiɗo Germany ɗo. Guys, grow up, grow up, grow up. Guinée no bonude. Guinée back in the days, soodugol energy drink, 50 francs. Ila yiya ɗum hannde. No fucking it, you can't say it. Naara e jiwɓe wonɓe sopporde CNRD, ɓe boɓi maɓɓe ni fof no woni. Rewɓe wonɓe sifo. Naara e allo sista men ɗo. Laamu ara, laamu militaire. Debbo ƴetta mbuuɗi yaa seka bunnaru ɗum ɓeyda sifu. Yaa fiyo horɓe waalo e makko. Si on woli yeeso ma, something is, you know what? Can I talk to you again? Ye mo ine endi tete, tete. Yo militaire jogo. Warmina tuñe danki. Is these people okay? Militaire ala de sanza boɓi maɗi. Fii tu militaire no ari, ano ara ɗa, Alla nanga. So, are you okay, my sister? Ɓe ya joni boɓi maɗi yana. Fup, ko leydi. Grow up, guys. Leydi no e big mess. Wana on pullo, wana on maninkaajo. We are in big mess, 24th century. Nano pullo ɓe mone wolande, hay sosojo no tawa e ka haala. Ndaaru Bari Jallo, ko gor min, a sukre min jomma e wano Bari Jallo. Mi waalta e makko tun o hela. Ko ƴiyal, ko mi watta e makko. Ndaara non jiwon ko naafiki. A wona France, a wawi bullo. Ko mi watta wano Bari Jallo. Si mi jokki man ta, ta, ta. Ko ɗon o helata. Fusala ko koranmi. Janɗe. Wone wonɓe honnête hoore mum. Soosoojo marɗo positif ɓannutumo. Maninkaajo marɗo positif ɓannutumo. Forestier marɗo positif ɓannutumo. Mi acciti on man, you know, en jango.